ⵉⵜⵙⵏ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵜⴽⵏⵉⴽⵉⵜ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 25 ⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⴰⵏⴰⵔⵓⵣ ⴷ ⵜⵡⴰⵔⴳⵉⵜ ⵣⵓⵏ ⵜⵉⵏ ⴷⵓⵏⵢⴰ ⴱⵏ ⵊⵍⵍⵓⵏ, ⵜⴰⵎⵙⵢⴰⴼⵓⵜ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ, ⴷ ⴼⴰⵔⵉⴷⴰ ⴱⵍⵢⴰⵣⵉⴷ, ⵜⴰⵎⵙⴼⵓⵖⵜ ⵏⵏⵙ. ⵜⴰⵎⵔⵙⴰⵍⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⴽⵜⵓⵔⴰ ⵍⴰⵢⵍⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵉⵙⴳⴳⴰⵙⵏ ⴷ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ ⵉ ⵓⴼⵔⴰⴳ ⵏ ⵡⴰⵢⴷⴰ ⴰⴼⵔⴰⵏ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵔ ⵉⵙⵎⴽⵜⵉ ⵜⴰⴷⵍⵙⴰ ⵖⵓⵔ ⵜⵙⵓⵜⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⵎⴰⵍ. ⵣⵖ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵙⴽⵔ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ, ⴰⵙⵔⵓⵙ ⵏ ⵜⵅⴰⵎⵉⵏ ⵖ ⵔⴰⴷ ⵣⴷⵖⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵖ ⵎⵔⵣⵓⴳⴰ. ⵜⴰⵎⵢⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ, ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴷ ⵍⴰⵀⵍ ⵏ ⵉⵙⵍⴰⵏ. ⵜⴰⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵣⴷⵖⵏⵜ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵏⵣⵔⵓⴼⵜ ⵉⵇⵇⵓⵔⵏ. ⵏⴷⴷⴰ ⴰⵔ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵙ ⵓⴼⵙⵜⵉ ⴷ ⵓⵡⵇⵇⵔ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵙⵏ. ⵜⴰⵎⵙⴼⵓⵖⵜ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⴷ ⵓⵎⵖⴰⵔ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵓⵙⵓⵍⴼ ⵣⵡⴰⵔⵏ ⴰⵖ ⵙ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏⵙⵏ, ⵙ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵎⵓⵙⵏⵉ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵉⵣⵎⴰⵣⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵏ ⵓⵙⵓⵍⴼ. ⵉⵎⴰⵡⴰⵙⵏ ⵉⵜⴽⵏⵉⴽⵉⵏ ⴳⴰⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⵖ ⵓⴼⵓⵙ ⴰⵢⵍⵍⵉⵖ ⵉⵖⵓⴷⴰ ⵓⵙⵓⵍⴼ, ⵜⵍⴰⵍ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ. 6 heures du matin, déjà opérationnel, on a fait des beaux plans, paysages. ⵜⵉⵔⴰⵎ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴰⴳⵏⵙ ⵏ ⵉⵅⴰⵎⵏ ⵏⵙⵏ, ⵏⵜⵏⵉ ⴷ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ, ⵛⴰⵔⵏ ⵜⵏⵜ ⴷⵉⴷⵏⵖ, ⵎⴷⵏ ⴰⵖ ⵏⴽⵏⵉ ⴷ ⵍⴽⴰⵎⵉⵔⴰⵜ ⵏⵏⵖ. ⵣⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴰⵔ ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ, ⵙⴽⵔⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵎⴷⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⵣⵔⵓⴼⵜ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⵏⵙⵏ ⵜⵉⵇⴱⵓⵔⵉⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵢⵏⵏⴰ ⵙ ⵓⴼⴰⵏ, ⵓⵔ ⵜⵜⵓⵏ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵜ ⴳⵉⵙⵏⵜ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵜⵎⵥⵥⵉⵢ. ⵉⴳⴰ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵖ ⵓⵔ ⵍⵍⵉⵏⵜ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵣⵓⵏ ⵜⵉⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⴱⴹⵓⵏ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴱⵍⴰ ⵓⵣⵢⴰ ⵓⵃⵏⵊⵉⴼ. ⵉⵍⵖⵎⴰⵏ ⵖ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵟⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⴷ ⵉⴳⵉⴷⵓ ⵖ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵣⵣⴼⵜ, ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏⵉⵏ ⵙ ⵓⵎⴷⴷⴰⵣ ⴼⵔⵃⵏ, ⵓⵔ ⵜ ⵉⵡⵉⵏ ⵖ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵜ. ⵖ ⵜⴼⴰⴷⵉⵡⵉⵏ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ, ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴰⵖ ⴷ ⴰⴷ ⵏⵣⵎⵎⵉⵎ ⴰⴽⴽⵯ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⵉⵎⵙⵍⴰⵢⵏ, ⵉⵡⵏⵏⴰⴹⵏ ⴷ ⵜⵎⴽⵜⵉⵡⵉⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵓⴷⵓ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⵜⵉⵍⴰⵡⵜ ⵅⴼ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⵏⵏⴰ ⵏⴷⴷⵔ ⴷⵉⵏⵏⴰⵖ, ⵏⴼⴽ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⵖⵎⵔⵉⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵏ ⵜⵎⵖⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵖ. ⵏⵓⵙⵉ ⵜⵉⵡⵍⴰⴼⵉⵏ ⵏ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⴷ ⵉⵃⵉⴷⴰⵙ ⴰⴳⵏⵙ ⵏ ⵉⵣⵓⵜⵏ ⵏ ⵜⵏⵣⵔⵓⴼⵜ, ⵏⵓⵙⵉ ⵜⵉⵡⵍⴰⴼⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵍⵉⵜ ⴷ ⵜⵎⵖⵓⵍⵉⵏ ⵉⴽⵓⴽⵔⵏ ⵉⵎⴳⵉⵡⵏ. ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴰⵖ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵉⵏⵉ ⴰⴷ ⴽⵯⵏ ⵉⵀⵏⵏⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⴷⴼⴼⵉⵔ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵉⵜⴽⴰⵔⵏ ⵙ ⵓⵙⴼⴽⵉ ⴷ ⵓⴱⴰⵖⵓⵔ. ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵎⵢⴰⴼⴰⵏ ⵉⵙⵍⴰⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⴽⴽⵓⵥ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵖⵔⴰ, ⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⵖ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵜⴰⵎⵖⵔⴰ ⵜⴰⵏⵊⴷⵉⵜ.